ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓪꓴꓸ꓾ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯꓸ ꓡ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ꓾ ꓞꓲ ꓟꓳꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓐꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓲꓼ ꓙꓳ ꓡꓺꓳ꓾ ꓞꓲꓼ ꓟꓳꓻ ꓡꓺꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓺꓳ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓬꓰꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓹ ꓞꓲꓼ ꓐ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓠꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓞꓲꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓗꓷ꓿ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓐꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓟ ꓥ ꓡ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓮ ꓑ ꓤ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓫꓵꓻ ꓫꓵˍ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓔꓶꓹ ꓚꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓞꓲꓼ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓻˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒ ꓐꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ꓾ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓫꓸ ꓡꓯꓽ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐꓵꓽ ꓫꓸ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓐꓵꓽ ꓛꓱꓽ ꓠꓱ ꓗꓹ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓑ ꓟꓳ ꓮ ꓤ ꓟꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓐꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ ꓫꓵˍ ꓡꓰ ꓐꓲ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓢ ꓝꓲˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓬ ꓢ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓽ ꓐꓼ ꓕꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓲꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓞꓲꓼ ꓣꓳˍ ꓕꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓦꓯꓸ ꓡꓰ ꓚꓱꓺ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓯꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓚꓱꓺ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓓꓳꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓꓻꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓖꓴ ꓫꓱꓽ ꓚꓱꓸ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓠ ꓞꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓡꓱ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓖꓶ꓿ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓜꓻ ꓖꓴ ꓫꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓚꓱꓸ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓠ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓡꓱ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓢ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓔ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓕꓽ ꓬꓰ꓿ ꓢꓯꓼ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓩꓴ ꓪ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓪꓳꓽ ꓔꓳ ꓐꓰ ꓧꓪꓽ ꓘꓴꓸ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓜꓽ ꓔꓴ ꓜꓽ ꓙꓲꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓩꓼ ꓔ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓞꓲꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓜꓽˍ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓟꓶˍ ꓟ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓖꓶ꓿ ꓜꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓟꓶˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓛꓵꓽ ꓧꓪꓽ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓞꓶꓻ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓞꓽ ꓐꓳ ꓘꓪ ꓟ ꓣꓯꓼ ꓓꓲ ꓟꓰꓼ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓢ ꓟꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓞꓲꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ꓾ ꓬꓲꓼˍ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓙꓵ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓺ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳꓹ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓢꓯꓼ ꓐꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓕꓲ ꓑ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓠꓻ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ꓾ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ꓾ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓢꓲꓽ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓬ ꓢ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓬ ꓢ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶˍ ꓟꓲ ꓬꓳꓸ ꓚꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓵ ꓕꓵꓼ ꓟꓶ ꓞꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓒꓲꓺˍ ꓟ꓾ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓪꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓪꓽ ꓖꓶ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓪꓽ ꓫꓵ ꓖꓶ꓿ ꓞꓲꓼ ꓣꓳˍ ꓕꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓬ ꓢ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟˍ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓞꓲꓼ ꓟꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓡꓰˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓲˍ ꓟꓲ ꓔꓽ ꓔꓽ ꓧꓳꓽ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ꓿ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓤ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓗꓷ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓤ ꓟꓽ ꓫ ꓔ ꓔ ꓐꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓝꓮꓲ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓴ꓿ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓲˍ ꓟꓲ ꓜꓲꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓙꓵꓻ ꓗꓷ ꓪˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓬꓲꓻ ꓔꓬ ꓪˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓜꓲꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓐꓲ ꓜꓲꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓫ ꓕꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓬꓲ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓣꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓢꓰꓼ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓓꓳꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓐꓴ꓿ ꓞꓲꓼ ꓟꓳꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓸ ꓫꓵꓽ ꓠꓸ ꓙꓰꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓽ ꓚꓳꓹˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓚꓳ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓴ ꓐꓴ ꓓꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓔꓬ ꓢ ꓢ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓒꓴꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓻ ꓔꓯ ꓚꓬꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓻ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓳꓺˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓻ ꓚꓬꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓻ ꓢꓯꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓔꓬ꓿ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓠꓻ ꓟꓳꓻˍ ꓠꓬ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓫꓬꓻ ꓓꓻ ꓡꓰˍ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓞꓲꓼ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓞꓲꓼ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓳꓽ ꓡꓺꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓬꓰꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓡꓰ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓞꓲꓼ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓚꓱ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓐꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓮ ꓑ ꓮꓸ ꓢ ꓐꓴ ꓮ ꓑ ꓮꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓞꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓑꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪˍ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿